Arüshang ya akurü speaker bona alala mokha mathawa to. Jumonü yo topic juanü ke. Riki la ki la thaba, chu tha chu ki. Kürü ke ulung mü zübüsün side. O yung she kürü ke. Chungla mü chungla tha la she sazang correction sa rong shu. Tha mi alala she. Without Indian shi na de ba mala. Bunun sa ka sa lema rong. She. Nüsa ki tha kyung cho. Why you do this in the Bible? Hanji kya? Ina as a chief guest mülümcho de. Kini ya ha chief guest a de mülümcho. De di shi. Itung kya miki ni ha duty khalanga. Im kyung de ki bolung ching.